Hello, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa videona, dakeming da·alde anga ian sara repiani videoko ra·baengamo, dakeming da·osa angni videoko nichenggenchim ong·ode like aro subscribe, comment, share ka·na gualpanabe. Dakeming anga on·tisa videorang tariatengamo, da·o anga ian matchu ki·i ga·begekenga binekna gita nangamo, indake ga·begeke binekna gita nanga. Indakeming da·o anga ian samparengchi chi rudape matchu ki·i binekani ja·mano da·o anga samparengchi na·song maiko agangen samparengni nade aganaiamo. Dakeming iacha chi jingjongpile rudape minga salmikengjok sarakomo. Indake salmikosa namamo chi jingjongpile salmikjaode tangjamo uni gimin chikode bang·en nanga, dakeming chi ko·gipaba mande dongja uni gimin anga saksansa ong·e man·dikengamo. Dakeming chi ko·naba nanga indaken ruataia. Chi indakpile bang·e nangani gimin ruataromo uni gimin anga balti repitujani gimin chi dongjani gimin aro ra·na anga sambaona. Dakeming chi ko·e ra·angengaha, ra·angani ja·mano anga iakoba man·diktaienga uni gimin matchu ki·i chong·e dongipako man·dikani gimin ianona jakchi kolbae donaha mitchijamo indakpile maina mitchigenmo. Indakeming da·oba anga ian sara salmikaniko daktaiengaha. Uni gimin salmikaniko dake ja·mano chi bang·e rue minga salmikaniko dakna nangamo. Dakeming anga da·o ia da·ode sarako matchote, da·ode ia mi donna nok rikgipako repina gita nangengamo. Ian mi donna nok rikchakgipa ong·a. Uni gimin iakoba repina gita nangamo. Uni gimin anga da·o ian repia nokningniko repiengjok da·oba salmiktaiengjokmo. Angade repia ine agana dake matchu ki·i sarako indakakoba repia mingaiamo. Uni gimin salmikenga da·oba ian nokningnikoba matchotjok da·ode barang gena sokbataiengjokmo. Uni gimin chi bang·e nange indakpilen kosto ong·a chi ko·na bandiba chi sepangani gimin on·tisa namaiamo. Uni gimin da·ode matchotangna siengaha da·o baheraniko salmikskaengjok nokningniko matchote mingara. Da·o baheraniko salmikani ja·manode bang·jajok bang·a dia hanjokmo. Uni gimin na·song chakchike videoko nianga niaibo ga·suba ga·sujaba da·ororo vlog video taria dongjanasa anga da·o ian dake sara repiakoba vlog video ka·e ruataiengamo indakeming na·song chakchike nisoanina gisik ka·tong gimikchi mittela, ian bon·jok saraba repia man·jok sakantinan bye bye.